Alala. Left hand, left. Thulado. Kamanya saya, kamanya. Hade. Kamanya saya. Nisa both mic sulawa, both side. Haza ke. Haza ba ke. Si. Haza ba ke. Niya ba kino ke sulawa de. Okay. Jula. Ala dina. Azürübo mi yukhi la yila, azürübo mi yuma ni. Azürü mi yukhi la, amüchi, amüchi lang bang bang. No. Azürübo ya ne, bo sündur lang yuk, azürübo. Nisa azürübo, azürü mi yukhi ya, bo ko la bang bang yuma ni. Ne. So nisa marks, wo ki abo ya ke, nisa class wise marks la no. You need one, two, Di ministry nisa marks ala ya kan lowest, alo nisa amüchi, abo bo asha lang. Nisa marks la yuma lang ne. Ju esa, nisa bena sa.